Të spiegh. Ecco, ël teatro a l'é na stansia gròssa gròssa, tita rionda, con tanti balivischi titi sbarlisanti, ch'a-j ciamo le lici elettriche. Peui tit antorn a-i é tanti gabiòt ch'a smijo stansiòt, e tanti sgnori vestì da festa ch'as la quintavo, ch'a ciaciaravo, na. Peui a-i era tanti madòmi, tutti angioiellatòi e imbellitòi, vestì da metà an zu, ch'am vardavo andrinta a dj'ambossor, a Turin ch'a-j ciamo ij bicòccoli. Dòp un pòch a-i é tacaje la mìsica. Ma bzognava sentì tit coj misicant a graté ansima dël gratisele, ch'a l'era n'amor, na. A-i era peui un ch'a-j dava zu dël picotan s'un pò dël quadrant për s-ciapelo, na. E bòt, e bòt, e bòt, e n'àutr drit con un baston ch'a-j criava a titi: «Sté brav, fanciòt, sté brav», fin ch'a son pasiòi. E lì a s'é aussasse na miròia. Ma còsa, son dime mi, na miròia ch'as àussa? A vòrd, a-i era na stansia, un sofà, dël carèj, na, e doi ambrassà ch'a favo l'amor, as s-ciassavo, së strenzivo, as basavo, e lì chiel a-j diva a lì chila: «Mi amor ti amo, mi amor ti amo», e a s'acorzivo nen che noi ant ël teatro a-j vardavo. Ecco, mi, a dì la verità, a vorìa za andemne via, përchè a sté lì a vardé j'atri a l'é nen ël mè afé. Ma vist ch'as fermavo titi j'atri, son 'cò fermame mi. Dòp un pòch, a lì chila, a la madòma, tràcate, a-j casca an tèra na litra. Lì chiel a la vigh, as disbòssa, a fa për pijela, ma lì chila, firba, a la ciòpa e as la stërma ant ël borgiachin. Alora lì chiel a-j crija: «Dammi quella lettera!» E lì chila: «E no, non te la dago.» «Dammi quella lettera!» «E no, non te la dago.» Alora lì chiel a s'anròbia, a-j sàuta la flin-a, pim pum, doi colp ëd rivòlio, e l'ha massòla. A son sentime un dispiasì. A vard titi ant ël muso, nen un ch'a bogèissa. Ma, digh, a Tirin a masso la gent 'ma le galin-e? Dòp un pòch a-i é rivaje ij vardi dël diligato, col diligato con la fassa bianco rossa verda, e lì ch'a s'é bitasse crié: «In nome della legge, qui hanno ammazzato una persona, si cerca il sovicidio, si cerca il sovicidio.» Lì chiel ch'a l'ava massòla, mi l'ava vist, òh già! A s'era stërmasse da pare a na tenda rossa, e a stava là quacc, quacc, quacc. A vard ticc ant ël muso, nen un ch'a bogèissa. «Ma còsa, ma parli nen vojòcc? E s'a parli nen vojòcc, a parl mi.» E son bitame crié: «Signor diligato, quello che l'ha ammazzata a l'é quello stermato da davanti a quella tenda rossa.» Avèissa mai pì crià parèj! Ant un moment a son bitasse titi a dì: «Silenzio! Silenzio! Mettetelo fuori, balengo!» «Ma còsa? Balengo a mi? Ò màniga 'd sassin, ticc ansema ch'a sèi d'acòrdi!» E lì a son bitasse tiré 'd càuss, dij pign, d'arbiton për pareme via. Mi vorìa nen andemne, am tnìa a la colòna, e peui a-i é staje un ch'a m'ha stampame doi pignaton an sla testa, sa, ma lì chiel a l'eva nen tant ësta roma. Ma ël bel a l'é che ij vòrdi, dico proprio le vardie del diligòto, a m'han ciapame, doi vòte a m'han criòme: «Se voi non la smettete, se voi non fate silenzio, ve portiamo fuori e poi ve portiamo dentro, capì?» Anche ij vòrdi a j'ero d'acòrdi, e mi vagh manca pì al teatro, am dèisso ben 500.000 lire.